مڑادار چاروکاں، السلام علیکم۔ مراگش بزانا ما شمارا وشت کنیں گوں مروچی یک نوکیں سرحالیا۔ انچو کہ اے اقتدار یا اے دور ختم بوتا تو گوستگیں چیزی روچا پیسر ما دیستگا کہ سندھ ء پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کہ استیں آئی ء وتی 15 سال ء مدت سرجم کو۔ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ ء گوستگیں 15 سال ء حکومتی کنگا بوتا، 2008 ء بگر دا 2013 ء آئی ء مسلسل حکومت بوتا۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کہ آ پاکستان پیپلز پارٹی ء واستہ مزنیں جہد کنوکیں یک زالبولی بوتا۔ 2007 ء آئی ء شہادت ء پد ما دیستا کہ 2008 ء سندھ ء پاکستان پیپلز پارٹی ء حکومت جوڑ کتا۔ وفاق ء ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو ء شہادت ء پد آئی ء حکومت کتا۔ 2008 ء تا 2013 ء وفاق ء ہم آئی حکومت بوتا۔ بلے بینظیر بھٹو صاحبہ ء شہادت ء پد بگر تر اے ٹینیور ء، اے مدت ء پاکستان پیپلز پارٹی ء 15 سال ء حکومت سرجم کتا۔ تو دومی نیمگ ء پیپلز پارٹی ء کارکردگی ء سرا بازیں سوالات چست باں، چونکہ یک پارٹی مسلسل یک صوبہ یا 15 سال ء حکومت کن تو بایدیں آ یک مزنیں ترقی، یک انقلابی ترقی بیاری۔ بلے چونکہ بازیں قوم پرست پارٹی کہ آنی تعلق چہ سندھ آئیں یا دگہ پیپلز پارٹی اپوزٹ جماعت تو آ پیپلز پارٹی سرا وقتاً فوقتاً سوال چست کناں۔ تو اے وھدا ما گندیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ء چیئرمین ء پاکستان پیپلز پارٹی ء دگہ مرکزی رہنما سندھ ء بازیں دمگاں رواں تو آہانا نہ صرف شدید تنقید ء نشانہ جوڑ کنگ بی بلکیں آہانی خلاف ء نعرہ و گام جنگ بی۔ انچو گوستگیں چیزی روچ ء پیسر ما دیستگا کہ انٹیریئر سندھ ء یک علاقہ یا دمگے ء پاکستان پیپلز پارٹی ء چیئرمین بلاول بھٹو زرداری و دگہ مرکزی رہنما وھدے کہ آ دورہ ء شتاں تو آؤدے مھلوک ء کہ آ پیپلز پارٹی ء ووٹر انت تو آہانی یک سادہ مطالبہ یا تو آنی گوشگ ہمیشہ کہ مارا آرت شکر دیگ بہ بی و مئے بنیادی ضرورت کہ استاں پورا کنگ بی۔ تو آنی بنیادی مطالبہ یا نعرہ آرت و شکر ہے گا۔ بلے ایشی پد ما گندے کہ وھدے کہ ویڈیوز بنائینگ بوگا تو پاکستان پیپلز پارٹی ء مرکزی رہنما سابق وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن صاحب کہ استیں آ سندھی زبان ء تہا گوشگ ء کہ ایشی موبائل ء پچ بگرے۔ درستاں، مراگش ء دیم ء برگ ء پیسر ما شمارا ہمے کلپ ء پیش داریں، پدا وتی مراگش ء دیما بریں۔ غريبن کي جيئڻ ڏيو. اٽو سستو ڪيو، کنڊ سستي ڪيو. اٽو سستو ڪيو، کنڊ سستي ڪيو. اٽو سستو ڪيو، اٽو سستو ڪيو، کنڊ سستي ڪيو. اٽو سستو ڪيو، کنڊ سستي ڪيو. اٽو سستو ڪيو. مڑادار چاروکاں، چونکہ شما نعرہ ہم اشکتاں مھلوک ء پیپلز پارٹی ووٹرانی و شرجیل میمن صاحب چے گوشگا آ ہم شما دلگوش کو، بلے ما پاکستان پیپلز پارٹی ء تاریخ ء چاریں تو پاکستان پیپلز پارٹی ء مدام جمہوریت ء واستہ، پارلیمنٹ ء بالادستی ء واستہ جہد کتا۔ تو ما ذوالفقار علی بھٹو ء گپا نہ کنیں، شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحب ء گپا کنیں کہ آئی ء ہم مسلسل جہد کتا، آئی جلاوطنی زند ہم گوازینتا، بلے ہر وھدے کہ آ پاکستان ء بوتا تو اپوزیشن ء بوتا، حکومت ء وتی عوام ء تہا موجود بوتا۔ تو آ کجام وجوہات انت کہ مروچی پاکستان پیپلز پارٹی کہ استیں یا بینظیر بھٹو ء پارٹی نہیں یا پاکستان پیپلز پارٹی کہ استیں آئی ء ہما فکر کہ استیں، سیاست استیں، فلسفہ ء سرا پرچا عمل کنگا نہیں؟ تو اے رنگیں ویل واقعہ پرچا پیش کاں؟ تو وھدے کہ بینظیر بھٹو صاحب ء اقتدار ء چے در اتکا یا حکومت کرتا، وھدے کہ آ سندھ ء علاقہاں شتا، ملک ء دگہ دمگاں شتا، آ جوانیں وڑے استقبال کنگ بوتا۔ اے وڑا استقبال آئی کنگ نہ بوتا، چونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب یا دگہ پارٹی ء رہنما کنگ بوگا۔ تو پرچہ کہ آ مردم لوٹ کنگا اتاں، آنی گوشگ ہمیشہ کہ مارا مئے بنیادی حق کہ استاں، آ خاص طور پر شوگر یا آرت کہ استیں، آئی لوٹا کنگا اتاں۔ آئی لوٹا کنگا نہ اتاں کہ آہانا مزنیں مزنیں پروجیکٹ، پیکج یا شہرانی توکا ترقی دیگ بہ بی یا آنا 24 گھنٹہ بجلی دیگ بہ بی یا آنا دگہ مراعات دیگ بی، چونکہ آ گوشگا اتاں کہ ملز مالکان کہ استاں وتی منمانی ء شوگر ء قیمت کہ استیں آزمان ء سریں تو آئی توکا کمی آرگ بی، یک بنیادی لوٹے۔ تو پدا ایشی ءِ مگندے کہ ری ایکشن ءَ شرجیل میمن صاحب کہ استیں آ بجائے مھلوک ءِ مسئلہانی حل کنگ ءِ اقدامات بزوری، تو آ گوشگا کہ اے موبائل کہ استاں ویڈیو بنائینگ بوگا ایں پچ گرگ بی۔ تو سندھ ءَ پیپلز پارٹی ءَ اے ٹینیور ءِ 5 سال سرجم کو، بلے مروچی ہم ما گندیں کہ بازیں جماعت کہ استاں آئی سرا سوالات چست کناں۔ وھدے کہ بلدیاتی الیکشن بوتگ، ما دیستا کہ سندھ ءِ گیشتریں دمگاں بلدیاتی الیکشن کہ استاں آ اودا پیپلز پارٹی برتری بوتگ۔ کراچی شہر کہ آ اودا ہم ما گندیں کہ اولی رندا گندگ بوگاں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ءَ وتی میئر آورتا، اے وھدا پاکستان پیپلز پارٹی میئر اور ڈپٹی میئر اور گیشتریں ڈی ایم سیز کہ استاں یا ٹاؤنز استاں، اود پاکستان پیپلز پارٹی ءِ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین یا میئرشپ ہمائی گورا۔ ہمے وڑا حیدرآباد ءَ یا دگہ مزنیں شہر استاں، لاڑکانہ یا سندھ ءِ دگہ دمگاں، بلے ایشی ءِ باوجود سندھ ءِ مہلوک ءِ بنیادی مسئلہ حل پرچہ کنگ بوگا نہ، یا مروچی ہما پیپلز پارٹی کہ بینظیر بھٹو ءِ جماعت بوتا، آئی ءِ فکر و فلسفہ ءِ سرا پرچہ عمل کنگ نہ بوگا انت۔ تو انچو کہ حوالہ بازیں رپورٹ ہم دیما اتکگاں، تو ورلڈ بینک ءِ ہم رپورٹ ہے کہ سندھ کہ استیں، اودا غربت سک بازیں یا اودا غربت ءِ تہا مہلوک کہ استیں یا خودکشی کنگا لاچار ہوں، ملک ءِ اے دگہ دمگا ما گندیں کہ انچو غربت نہیں چونکہ سندھ است۔ سندھ ءَ پیپلز پارٹی کہ استیں ووٹر، اودا مزنیں پیمانہ بجٹ برگ بوتا، بلے ایشی ءِ باوجود سندھ ءِ صورتحال باز گمبھیر ایں۔ تو مروچی ما ہمے مراگش ءَ گپ کنیں کہ چے وجوہات آں کہ پاکستان پیپلز پارٹی 15 سال اقتدار ءِ باوجود کہ استیں مہلوک ءِ بنیادی مسئلانی حل کنگ ءَ بے سوب بوتا۔ مڑدار چاروکاں، ما وتی مراگش ءَ دیما بریں، مئے گوں اے وھدا لائن ءِ سرا ڈاکٹر معراج الہدیٰ صدیقی صاحب، جماعت اسلامی ءِ سینئر رہنمائے موجود ایں، آئی ءَ گیشیں گپ ءُ تران کنیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ٹائم دیا، ہمارے پروگرام میں شریک ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بات کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو 15 سالہ حکومت ہے، وہ کچھ دن پہلے اختتام پذیر ہوا، لیکن اس سے پہلے میں پیپلز پارٹی کی 15 سالہ کارکردگی کے حوالے سے آپ سے بات کروں تو ہم نے ابھی سوشل میڈیا پہ بہت سارے ایسے ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل ہیں جہاں پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں یا جو سابق صوبائی وزراء ہیں، وہ جاتے ہیں تو لوگ یہ نعرہ لگاتے ہیں انٹیریئر سندھ میں کہ ہمیں جو ہے چینی فراہم کیا جائے، آٹا فراہم کیا جائے، لیکن اس کے ری ایکشن میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے موبائل چھین لو، اس کی منہ بند کرو۔ تو جو بینظیر بھٹو کی پیپلز پارٹی تھی تو ایسی نہیں تھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اب بلاول بھٹو صاحب کو اب جواب نہیں دینا ہوگا، کیونکہ جو چینی کی قیمت یا آٹے کی قیمت میں بڑے پیمانے پہ اضافہ ہوا، جب حکومت اختتام پذیر ہوئی تو پیپلز پارٹی وفاق میں بھی حکومت میں تھی اور سندھ میں حکومت میں تھی، تو اتنی جو ہے شدید رد عمل کیوں کی جا رہی ہے؟ دیکھیے، میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی، آپ کہہ رہے ہیں 15 سال، لیکن سندھ کی اصل تاریخ یہ ہے کہ 1970 کے بعد سے 2023 تک، یعنی تقریباً 63 سال پیپلز پارٹی سندھ کے اندر حکمران رہی ہے اور سندھ کے عوام جانتے ہیں کہ اس حکمرانی کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کے لیڈرشپ کی زندگی تو بدلی ہے اور جو زمین پر رہنے والے تھے وہ آسمان تک پہنچ گئے ہیں، لیکن سندھ کے عوام آج پتھروں کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے پاس نہ تعلیم ہے، ان کے پاس نہ آٹا ہے، نہ چینی ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی جو سندھ کے اندر روٹی، کپڑا، مکان کے نعرے کے اوپر آئی تھی، اس نے عوام کو کچھ دینے کے بجائے عوام کو لوٹنے کے سارے منصوبے بنائے اور عوام جو ہے ان کے بدامنی کے اندر وہ سارے کے سارے لوگ جو ملوث ہیں، ان کے پیچھے ان افراد کی سرپرستی موجود ہے جو آج پیپلز پارٹی کا حصہ ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ کے عوام کا یہ غصہ اپنی جگہ پر بالکل جائز ہے کہ اگر تم دوبارہ ووٹ لینے کے لیے ہمارے پاس آ رہے ہو تو ذرا یہ تاریخ بھی بتاؤ کہ تم نے ہمیں دیا کیا ہے اور کیوں پیپلز پارٹی کو سندھ کا اقتدار دیا جائے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت آٹے کی قیمت مہنگی ہو رہی ہے اور لوگ جانتے ہیں کہ وہ آٹا مافیا جو ہے وہ آج پیپلز پارٹی کا حصہ ہے۔ چینی کی قیمت مہنگی ہو رہی ہے اور سندھ کے اندر ایک آدھ شوگر ملوں کے علاوہ تمام کی تمام شوگر ملیں، میں ذرا کہنا چاہوں گا کہ سندھ میں ایک آدھ شوگر ملوں کے علاوہ تمام کی تمام شوگر ملیں پیپلز پارٹی قیادت کی ذاتی شوگر ملیں۔ اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے منافع کو کمایا ہے، عوام کو لوٹا ہے، لیکن عوام کی زندگی کے اندر کوئی مثبت تبدیلی لانے کا کوئی منصوبہ نہ ان کے سامنے پہلے تھا، نہ ان کے سامنے آج ہے۔ اور ہیلو؟ آواز آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب، بات کریں۔ جی، جی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو جواب دینا پڑے گا، اس نے اس طویل اقتدار کے اندر سندھ کے عوام کو کیا ڈیلیور کیا ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، ایک مسئلہ یہ ہے، تو عوام کی رد عمل اپنی جگہ، جو جماعتیں ہیں وہ اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہیں سندھ میں، پیپلز پارٹی کی 15 سالہ حکومت کے حوالے سے، ان کی کارکردگی کے حوالے سے، لیکن جب الیکشن ہوتا ہے تو اس کے بعد جو ہے پیپلز پارٹی جیت جاتی ہے۔ ہم نے حالیہ بلدیاتی انتخابات میں بھی دیکھے کہ بڑے بڑے شہروں میں پیپلز پارٹی اپنے میئرز اور چیئرمین لانے میں کامیاب ہو گئے۔ دیکھیں، یہ تو ایک عجیب چیز ہے۔ ہمارے یہاں جس طرح حکومتیں انتخابات کو جیتنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور ہی نہیں لگاتیں، بلکہ اپنا پورا سرمایہ خرچ کرتی ہیں اور لوگوں کی وفاداریاں خریدی جاتی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اندرون سندھ تو لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے آزاد ہی نہیں، اور وہاں پر پیپلز پارٹی اپنے ساتھ ان سارے لوگوں کو جمع کر لیتی ہے کہ جو مختلف علاقوں کے جاگیردار ہیں، رسہ گیر ہیں، وڈیرے ہیں، اور اب صرف یہ وڈیرے نہیں رہے، بلکہ یہ ان سرداروں کے پیچھے ڈاکوؤں کی بھی ایک قوت اپنی جگہ پر موجود ہے۔ تو اگر آپ اس کو الیکشن جیتنا کہیں تو آپ کہنے کا حق تو رکھتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ آپ کی اس بات سے ہر طرف اتفاق کیا جا سکے۔ لیکن ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی بات پہ بالکل متفق ہوں، لیکن جو اس طرح کے الیکشن ہوتے ہیں، جو انجینئرڈ ہوتے ہیں، الیکشن میں جو نتائج ہیں، اس کو اس طرح تبدیل کیا جاتا ہے یا ایسے جماعتوں کے جھولی میں ڈال دیا جاتا ہے، ان کو کامیاب کرایا جاتا ہے، تو یہ پھر بہت نقصان دہ ہوگا۔ سندھ یا جو خاص طور پر کراچی شہر ہے، وہ تو مزید پیچھے کی طرف چلا جائے گا۔ اس کا تو پھر روک تھام کیسے ممکن ہے؟ نہیں، اس کی روک تھام کا طریقہ یہی ہے کہ وہ الیکشنز کو فیئر، فری، ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے۔ عوام اگر اس الیکشن کے اندر قیادت کا احتساب کرنا چاہیں، یعنی پورا کراچی ٹوٹا پھوٹا، بدحال ہو رہا ہے، اس کے اسپتالوں کے اندر علاج نہیں ملتا، اور یہ صرف کراچی کی صورتحال نہیں ہے، یہ پورے سندھ کی صورتحال ہے۔ نہ لوگوں کو تعلیم ملتی ہے، نہ لوگوں کو صحت ملتی ہے، نہ لوگوں کو تحفظ ملتا ہے، اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی اپنا علاج کروانے کے لیے، مجھے پتہ چلا کہ زرداری صاحب بیمار ہیں اور علاج کروانے دبئی گئے ہوئے ہیں۔ تو جب 63 سال کے اقتدار کے بعد وہ ایک ایسا اسپتال نہیں بنا سکے جہاں پر ان کا علاج کیا جا سکے، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کے بعد سندھ کے عوام کو تو اس بات کا حق ملنا چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کا احتساب بھی کریں اور انہیں مسترد بھی کریں۔ تو لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ جو صف بندیاں ہو رہی ہیں، ہم نے دیکھا کہ کل جے یو آئی ف ایم کیو ایم کے پاس گئی اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، تو مولانا صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ وہ کوئی خاص امکان نظر نہیں آ رہا ہے کہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ آنے والے انتخابات میں کوئی اتحاد کریں۔ تو اس وقت جماعت اسلامی کہاں کھڑا ہے اور کس کے ساتھ اتحاد کرے گی؟ کیونکہ جماعت اسلامی کا سندھ میں، خصوصاً کراچی میں ایک بہت بڑا اسٹیک ہے۔ تو آپ اس کرپشن کو، اس بدعنوانی کو، یا جو ترقی کا سفر ہے کافی عرصے سے رکا ہوا ہے، اس کے لیے جماعت اسلامی کا کیا لائحہ عمل ہوگا اور آئندہ انتخابات میں کہاں کھڑے ہوں گے؟ جماعت اسلامی نے اپنا منشور پیش کیا ہے اور ہم انشاءاللہ اپنے جھنڈے، اپنے نشان پر لوگوں کے سامنے وہ دیانتدار قیادت پیش کریں گے جو ہر قسم کی کرپشن سے پاک ہے۔ اور مولانا صاحب، بہرحال میں ان کا احترام کرتا ہوں، لیکن آج پاکستان کی مہنگائی کو بڑھانے میں وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ پی ڈی ایم کی حکومت کے اندر حصے دار تھے، ان کے بھی بہت سارے وزیر تھے، اور مجھے حیرت ہے کہ 2 مہینے پہلے نہ جانے کیوں یہ باتیں یاد نہیں آ رہی تھی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس نے بڑا ظلم کر دیا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم میں موجود ساری کی ساری جماعتیں، انہوں نے عوام کا حق مارا ہے، انہوں نے عوام کے لیے زندگی کو مشکل بنایا ہے۔ یہ آئی ایم ایف کے ہاتھوں پاکستان کے عوام کو، اس کے اداروں کو گروی رکھ چکے ہیں اور ان کی کوئی پرفارمنس نہیں رہی اس سارے اقتدار کے اندر۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کے عوام کی زندگی کو جہنم کے اندر تبدیل کرنے میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جب ان میں سے کوئی آدمی مہنگائی کے خلاف بولنا شروع کر دیتا ہے، حیرت کی بات ہے کہ وہ نہیں دیکھتے کہ ان کی کارکردگی کیا ہے۔ ڈیڑھ سال سے زیادہ ان کے پاس حکومت رہی ہے، لیکن اس کے اندر پٹرول کہاں سے کہاں پہنچ گیا، ڈالر کہاں سے کہاں پہنچ گیا، آٹا، چینی، دالیں، انسان سے روٹی چھین لی گئی اور زندگی کا حق چھین لیا گیا۔ اس لیے یہ آپس میں جو ایک دوسرے کے ساتھ مل جائیں، یہ اپنی جگہ پر لوگوں کو ایک دھندے کے اندر لگانا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کے ہاتھ آج ان گریبانوں تک پہنچیں گے اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں عوام ان سب کو مسترد کرے۔ تو لیکن ڈاکٹر صاحب، آپ سے ہمارا آخری سوال یہ ہے، چونکہ ہم زیادہ ٹائم نہیں لیں گے، آپ راستے پہ، تو جب بینظیر بھٹو صاحبہ محترمہ تھیں تو ان کے دور میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ فرق تھا پیپلز پارٹی میں، یا جو اس کی شہادت کے بعد محترمہ کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی مسلسل سندھ میں حکومت کر رہی تھی 2008 سے لے کر 2023 تک، تو جو موجودہ پیپلز پارٹی ہے اس میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی پیپلز پارٹی تھی، اس میں کوئی فرق ہے؟ عوام کو کچھ ریلیف ملی تھی، یہی تسلسل ہے جو آج جاری ہے؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے سندھ کے دانشور یہ بات کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بینظیر کے خون کی بدولت آج اقتدار میں موجود ہے، لیکن وہ پیپلز پارٹی جو بینظیر کے دور میں لوگوں کے دلوں سے قریب ہوتی تھی، آج سندھ کے عوام اس پوری قیادت سے نفرت کرتے ہیں اور انہیں کسی طریقے سے بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بلاول صاحب کو بینظیر کا بیٹا ہونے کی حیثیت سے میدان میں اسی لیے اتارا گیا ہے کہ ان کے لیے اگر کوئی نرمی اور ہمدردی کا جذبہ پیدا ہو جائے، کو چیئرمین کے بجائے چیئرمین کو، اور جو لوگ اس زمانے میں سارا اقتدار چلاتے رہے، وہ لوگ جو ہے وہ اگر میدان میں آ کر پیپلز پارٹی کی مہم چلائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی بالکل تبدیل ہو چکی ہے اور آج سندھ کے عوام کے دلوں میں ان کے لیے کوئی گنجائش موجود نہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ٹائم نکالا، ہمارے پروگرام میں شریک رہے۔ مڑدار چاروکاں، ڈاکٹر صاحب گپ تران کنگا، معراج صدیقی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی حوالہ، اور دومی نیمگا چونکہ مروچی ما مراگشا پیپلز پارٹی حوالہ گپ تران کنگائیں، یا پیپلز پارٹی مروچی ہما جماعتیں کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ جماعت بوتا، چونکہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کہ ہستیں آ عوام ء تہا ہر وھدا موجود بوتا و آئی ء عوامی معاملات کہ ہستاں آ جوانیں وڑیا ڈیل کتگاں و سندھ ء وھدے کہ آ دمگاں شتا تو آ جوانیں وڑیا وشت کنگ بوتا و آئی ء مروچی ہم جمہوریت ء مردم گوشگ بی کہ آئی ء جمہوریت ء واستہ باز قربانی داتا و آئی ء مدام جمہوریت و پارلیمنٹ ء بالادستی و قانون ء حکمرانی ء گپ کتا، بلے بلاول بھٹو صاحب کہ ہستیں گوستگیں روچے ویڈیو تو اودے مہلوک بنیادی حقانی بابت ء خاص طور پر شوگر یا آرت کہ ہستیں آنی لوٹ ہمیشیں کہ مارا دیگ بباں، اے دو ٹائم ء یا دو وھد ء ورگ کہ ہستیں دستا پلگ بوتا مارا مہیا کنگ بیت، تو ایشی ء خلاف ہم شدید ری ایکشن کنگ پیپلز پارٹی رہنمائی نیمگ، خاص طور پر شرجیل میمن صاحب کہ ہستیں آ ہمے گوشی سندھی زبان تہا کہ ایشی ء موبائل ء پچ گرے، ویڈیو کنگا، ویڈیو جوڑ کنگا بدارے۔ تو ما وتی مراگش ء دیما بریں، بریک ء زوریں، پدا شمئے گوما گیشیں گپ و تران کنیں۔